Eyro zî ma yew mesela Gêlî, yew sorunê Gêlî ma va ma berî gündem. Ino sorun rayîrê Gêlî û Diyarbekir o. Ino rayîr 2007 de îhale jey bîyo. Yew ser xefte yo. Walîlik sayfasî de zî ino niseno. Yew ser xefteya çalışma bîyo, feqet yew ser de 25 kilometre hamey. Ino 25 ra pey 15 kilometre rayîr halê jey ino yo. Yanî ino rayîr de hemen hemen ma wirro şonî yenî, ma qezayan veynenî. Qezayê ke însan tede heyatê xo vîn kerî, yanî merenî, ma şahîdê enê qezayan benî. Ma yetkilîyan reyde zî, qaymaqam reyde zî ma qalî ke. Yew di hebî yetkilîyan reyde zî ma ewta de qalî ke. Feqet maalesef ino sorun ana wa orte de vindetew. Heta ma pey hesey, ma pey hesey, yanî tay ino menfaetê xelqî, menfaetê enê memleketî, menfaetê tay şexsanî qurban bîyo, feda bîyo. Senî wa, yew şîrket hameya îhale giroto, başqa yew şîrket hameya semedo ke ina şîrketa ke îhale girot, beyntar de jîn de tay mesela rehatsizey esta, sıkıntı esta diye tay mêrdimî dekerd dewre. Enê mêrdimî zî hamey şî dekotî tay cayan de, cawo ku nufuzî jîn bîyo, ino îhale îptal kedo. A yürütmey mehkema vindarnawo, yürütme kararî vindarnawo. Û ino rayîr, ino 15 kilometre, nizdî 20 kilometre rayîr, ha rayîrê Gêlî û Diyarbekirî, ha rayîrê Gêlî û qebrandê peyxemberan. Halê hazirda hawa ku şima vênenî yanî. Belkî 20 kilometre rayîr ne yew qasîs esto, ne doğru dürüst yew ışığı esta û ne zî yanî tedbîr esto. Semedê ana wayra ma zî waşt ke ma ena soruna enê Gêlî berî gündem, pey ke yetkilî, qaymaqam û walî û qereyollarî û eger dekono yetkîdê kamî se, eger mukellefîyetê kamî dû se, wa gamê over bêrê inê rayîrî virazî. Elhasil ma gama bîn va, yanî Gêl ma şeynî vajî en qezayê, yanî qezayandê Diyarbekir mîyan en qeza weş Gêl o yanî. Hem semedê turizmî ra, yanî kultur turizmî rî, hem înanç turizmî rî, hem doğa turizmî rî, yanî yew beldo za weş o. Feqet maalesef, yanî ne rayîrê jey rayîrî maneno, ne xizmeto ke tede beno û ne zî yanî yew cazîbeyo ke zîyaretçîyan banco ewta de, ana wa yew cazîbe çin o yanî. Maalesef. Ewta ra ma wasita de şima reyde ma vênda inê yetkilîyan denî. Ma vanî, bêrê ino rayîro ke ino 8 serrî yo şima nêmcet ca vedaw, bêrê inê rayîr tamam ke, çi îhtîyacê esta, lewhay se lewhay, qasîs û se qasîs, eger lambey se lambey, kameray se kameray û zaten ino rayîr zî normalde gere hera bû, wa bêrê ina îhtîyacey gamê over orte ra, yanî bêrê ina îhtîyacey veynî, inê sıkıntîyan û inê sorunanê Gêlî hal bikî yanî.